Owó labí o, owó labí o, tẹ̀mí tọ́pẹ́ o, tẹ̀mí tọ́pẹ́ o, ọmọ lẹ ọgbọ́mọ ṣọ́. Owó labí o, owó labí o, tẹ̀mí tọ́pẹ́ o, tẹ̀mí tọ́pẹ́ o, ọmọ lẹ ọgbọ́mọ ṣọ́. Owó labí o, owó labí o, tẹ̀mí tọ́pẹ́ o, tẹ̀mí tọ́pẹ́ o, ọmọ lẹ ọgbọ́mọ ṣọ́. Undele mwenina. Sorry, I wanted to ask one thing. Kile, me de. Yoruba mba hen ya ne? Yoruba mba. There are plenty of Yoruba around. Me de. Nyama, undele me dom ngam soo me zwa wene de. Mbili, ncham ke zwa Yoruba. E dey smoke igbo. Ma u fa, ma u tese mo Yoruba. Ma m hen zwa Yoruba. So you see, on the brighter side, you don't know how to construct a simple bad sentence, but you want to go and learn Yoruba. You know, God loves punishing people like this, like you. You understand? You dey use your function to play. So, the money that your sister wants to pay for you, I will collect it and I will eat it. Me ya, shi me tese u zwa Buter. U tesem zwa Buter? Aluer u kôr ga, me gbidye we sha mi. I'll be beating you. Kile, mo m lu kwagh u fan ga nyi ya. We u kwa mo mo ngala. Nyi lu ga na wa mo m lu te te jo. Nya ga na u fatyô u ngeren. Nya mo lu una fatyô ngeren. Ka mo ya wa bin kuni. Ne ka be. Chicha we bin kuni. We bin we ne kile to. Ana, we hala. We na u tese ma blame wam. U tese ma blame wam ne no ko. Mo ne ka tom ga. Na u tesem nyi?